takua masana ini yu. Nixi sa'a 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 takua masana ini yu. Nixi tsa'a staa. Nixi tsa'a tu katsi, tu yutsa, tu ichi, nu ñu'u ñu'u ve'e, nu nikanchii, titi chun, nu kuaña xina'a, nu nixi koo nu yivi, siña ni too ñu'u, nu ñu'u yo. Nixi sa'a takua masana ini yu. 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 Nixi sa'a takua masana ini yu savi. Kue ndusu nu ma ini tsikua, nu inga mitu'un ma ini nu miki sana ino, nu ndekue iya, ña kunja tsikua. Nixi sa'a takua masana ini yu. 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 Nixi sa'a takua masana ini yu kiti lu. Kuaña ndaku ino, nixi vita go, tastusi ini go nu yivi. Ra na mancha ma ini yu. Nu tuchi ni nixi ntsio nu ñu'u, nu ve'e, nixi tsa'a ñu'u tsi kue tutu ña kai kue kue. Tono ntsio ini kue na tsana'a, mancha sana ña, takua miki ndi'a nixoo. Nixi sa'a takua masana ini yu. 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 Yo'o inga yu, mitu'un tsi ichi vii, ñatu nu ichi, tsika tsi yu'u tsi ini yu. Yo'o inga yu, nche'e nchi nu kua'an kue nivi yata, yo'o na iyu a kani ña kuni yu. Ra kutañu nu xandu tsana'a, takua ma stoñu'u ña ndakani na tsa'a nixi ntsiku yivi mancha sanso. Yo'o inga yu. Tsita chi yu'u na, ra vichi na ndanchiko nu ni kindo xandu. Yo'o stako kue tsa'a takua na ndaka'i na ña. Ndaka'i na nu yutu, nu ichi, nu ita, nu ndi tu'u so kue ña nde nu ñu'u yo. Takua na kaki nu yucha, icha, yaso. Ña ni kani ña kitsa go ña ndakua xo ña chun sawe chi cha Víctor Gally ña satsini so'o ni ña sa go. Pues muchas gracias por la invitación que nos han hecho a mí y a Víctor por estar aquí. Y pues en esta ocasión solamente leeremos un poema en español. Los demás van a ser en la lengua tu'un ñuu savi, conocido por todos ustedes como el mixteco. Y queremos hacer esto en honor, pues, de esta invitación y que se está haciendo en el contexto del Día Internacional de los Pueblos Originarios del Mundo. Y creo que también es justo que ustedes se queden con la musicalidad de la lengua en conjunto con la música que me acompaña Víctor. Y bueno, este es lo que estamos haciendo y ojalá que les guste. Y este es el proyecto Natsika, que lleva el nombre con este poema que presentamos. Tsika tsa'a nu ñu'u yo mancha tsana'a, nu ntsintsika kue natsa'nu, nda tsi chiiso nu nikanchii tsi kue yoo savi, takua ma kuwi. Ra yo'o inga yu tsi kue tu'un i nu ndo'o. Tu'un savi, ña ndakani tsi ña ndaku'un ino. Tu'un ña tsa'a chii, takua ndaki'o ichi. Kue tu'un ña kunu ino, ra ndakasia nu go. Tu'un ña sa'a yivi, ña ndati nu go. Ña tsita tono tsita yucha, ña tsisiki, ña kui savi, ña kana nu tachi, ña skanda kue yuku, ña sa'a ña nda'i go, tu'un ña sa'a tsaku go, tu'un ña sa'a ñu se'e, tu'un ña tsika nuu. Kue tu'un, kue tu'un, kue tu'un, kue tu'un ña inga se'e nu titsi yutu, kue tu'un ña tsita tsi ndusu ña. Ra yo'o inga yu tsi ndo'o, takua na kewi, na ndawa kue mii, tono kue tikuva, a tono kue saa, nu ñu'u yo. Kue tu'un, kue tu'un, kue tu'un. Kue tu'un ña inga se'e nu titsi yutu. Kue tu'un ña tsita tsi ndusu ña. Ra yo'o inga yu tsi ndo'o. Takua na kewi, na ndawa kue mii. Tono kue tikuva, a tono kue saa, nu ñu'u yo. Kue tu'un, kue tu'un, kue tu'un. Tatsi tu'un ii. Tatsi tu'un ii, mancha nu si'i. Kuenta a vii vii tia yu, mancha nu tsa'a, ra nikandi, tono yu chanu yoso savi, ra si'i tia yu, iin chani yu. Kain tono ñuñu ña tsita, ra sta tsai ya, ki ini na, ra xicha tono kue yukunu, ña nunde nu'ma, ri kui yoo savi. Sata ndakoi ri tsitu kuña. Tono koo ña sta tsa, ra ixi xini kui icha nu yoso ndika. Kukanu kui ri sta ana ña. Ra kue ndoso kui uvi yuku yua. Siki kui ta ndivi, ini chani, ña ndo'o nu nu yuku kani, nu ini ña'a. Ra naka tsa'a ña ri nda'vi ki'i ini ña. Ra ki'i nda'vi yu tsivi, tsivi ya mandiya. Ri nda tsini ña nixi iñi me. Saku, ta ke'i yu, a nda ta tu'i yu, tsi yoo savi. Pues muchas gracias por estar aquí y escuchar.